बोलो श्री खेड़ापति सरकार की। तो सब प्यारा प्यारा दोस्त ना के यह जानकारी देते हुए बहुत मन प्रफुल्लित ने हर्षित हुई रह्यो है कि श्री खेड़ापति क्रिकेट स्पर्धा ग्राम धरावरा धाम, जिला इंदौर में आयोजित होने वाली है और मात्र 2600, 2600 रुपया की एंट्री फीस दी के आप और आपकी टीम 1,51,000 रुपया पहलो इनाम ने दूसरो इनाम 1,01,000 रुपया। तो ऐसा और भी ढेर सारा इनाम ना है, तो आओ अपनी टीम की एंट्री कराओ और ग्राम धरावरा धाम, जिला इंदौर में होने वाला इना नाइट क्रिकेट टूर्नामेंट को लाभ उठाओ। और जिना भैया ना के क्रिकेट खेलने में मजा नहीं आए, देखने में मजा आए, उनका लिए भी यहाँ बहुत रोमांचक व्यवस्था की गई है। तो वह व्यवस्था कईं है, वह यहाँ आओगा, इधर ही मालूम पड़ेगी, क्यों दा ना? हाँ, ये सब आयोजनकर्ता है ग्राम धरावरा धाम का सब सूरमा खिलाड़ी ना है। और या यहाँ व्यवस्था हुई रही है, ग्राउंड मतलब ऐसो नहीं है कि खाली कहीं उनी बल्ली का ऊपर हेलोजन टांगी दांगा, मतलब फुल फाल व्यवस्था। 1,51,000 रुपया को इनाम, मतलब जब तम जीती के घर जाओगा नी तो घर वाला भी तमारे सारू खीर, पूरी, रबड़ी, भगवान जाणे कईं कईं बणाएगा, क्यों दादा? बिल्कुल, और जानकारी देगा हमारा दादा ना। बिल्कुल, बिल्कुल। तो एक बार फिर से सुन लीजो, दिनांक 9 मई से स्पर्धा शुरू हुई रही है क्रिकेट टूर्नामेंट की और रात्रिकालीन है। और ये हमारा भैया बताया, मैच कितने बजे शुरू होएगा दादा? शाम का 8 बजे। रोज शाम का 8 बजे से। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और जो भी भैया ना कोई दूसरा बच्चा उनका लिए झूला लगाणो चाहे, कोई पानी पतासा का ठेला लगाणो चाहे, कोई सेव परमल का ठेला लगाणो चाहे, तो बिल्कुल उनका लिए भी सब सादर आमंत्रित है। आओ, और यो बहुत भव्य, बहुत विशाल आयोजन हुई रह्यो है, कोई छोटो मोटो आयोजन नहीं हुई रह्यो है। तो या जानकारी मन्ने तमारे इना वीडियो का माध्यम से दी, तो एक बार पुनः सब पधारजो। अने ये हमारा भगवा टी शर्ट वाला दा भी अपना दो शब्द बयान करेगा। हाँ दा, हाँ दा, हाँ, ये भाभी को फोन नहीं किया। जय श्री श्याम भैया। जय श्री श्याम। शाम के 5 बजे से टूर्नामेंट स्टार्ट हो जाएगा। हाँ। पहली टीम उतरी आएगी तो रात के 2 बजे तक चलेगा। अच्छा, अच्छा, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो सभी आयोजनकर्ता होण के एक बार पुनः हमारी और सब क्रिकेट टीम की ओर से बहुत बहुत साधुवाद। जय सिया राम। जय सिया राम। यो कुल्फी लेना बेस है यो। और अभी खाणो काल है नी? काल तो इजाम मोगल संतोदा का है, जो रायतो बचे वो भी बांटी दो जाना। ओपनिंग में रायतो फ्री। लाइट वाला भैया, लाइट व्यवस्था करिए। भैया, लाइट की कैसी व्यवस्था है? एकदम झकाझक। गेंद वेंद सही साट दिखेगी नी? एकदम सही साट दिखेगी। बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत धन्यवाद आपका। गारंटी है इनकी। हाँ। तो सबके जय राम जी की ने वीडियो का आखिरी में हूँ कहूँ कि शादी ब्याह घर परिवार के लिए कईं भी सामान चाहो तो श्री गणेश प्लाजा, बरलई रोड, शिप्रा, जिला इंदौर पे पधारो। जय जय सिया राम।